Serehe, ha, rehe, aserehe, he, he, ha, he. Sani mori ndaim kamanae, wati loa sepe ra kanim di fikom re? Ti loa lenga, nggali co'in ke, iha dekan bune ku. Au ku di iha kaina ndoke ba sepe. Na'i poda ti ca'u mbei ro? Tuwu dekana, ti ca'u mbei nahu, nahu ma lao wa'u e. Dawara di rawi. Lao ra wajo, lao ni, nahu di ma kau kantiri mu lao re. Wa'u ra raho kantiri nahu nggomi, cara HP re. Songko ra mu re runcu to'i pu. Wara piti wa'amu? Cara sara'a, cara kacamata rau re. Nahu ma na'e si nawa ka bedi biak tutam re. Boru la boru bune kalongko ni'u re ni. Raho kantiri ti ca'un mbei. Na ne'e mpa kasaku. Lao ntene pe si oi fanda ndai pede re ari, oi fanda kompe ilu nahu po wa'u. Oe lenga, oe lenga, siwe be nuntu labo re kamnae? Labo ku gaga HP kanina, loa ja sepe ro? Ti si loa sepe re cepe ni. Podan ndoke HP dou e. Mai ra e cepe dua ke HP. Nahu pon tamba ni sato'i. Ti ca'u ku nahu cepe kani HP de ni. Nggomi doho romo ku ma ne'e pakasa nahu edaku. Bedim nahu tutamu. Cara HP re. Ke weham nggomi HP ke, ain bedi nahu re. Anu daraham nahu cepe. Mandambei ku cara jam rau re. Kalosa jam tangan, piti rau. Ma weha pa. Ke, nggomi sara'a ke, nahu ain bedi nahu. Raho kantiri ti ca'una mbei. Nahu ma lao kantiri. Satenga made nuntu labo nggomi doho zaman ake ke. Bedim nahu ma iyo. Bos Raju, au rawim ta ake? Au jar ni, nahu ma ngena korban. Ma lao kaiku? Tiwara lao kaiku. Mada dulak da aka, ka ne'e la dula di umaku. Pala laoku da aka re, laoku raho piti di belanjaku. Soalnya tiwara piti di belanjaku mada. Bau da raho ke ara nahu? Nahu ore ra parampok dou ke re, lao landa pu HP labo jam ke, wara ku ra piti di belanjam ni. Weha pu ma nggomi piti ake sara'an ke, nahu ti perlu, na ka parampo wali pa nahu pede re. Wati ca'u ku mada ngaha piti mpanga, piti haram re. Ain du bade, piti haram, piti halal ngaha pra. Penting bocu. Wati pu wara dou ma made kain ba da ngaha, mada ti ca'uku piti haram. Bedir ba nahu nggomi ke, da batum nggahi re. Ain hade kandake mada Bos Raju, romo pra made ba sara hidoku, da ntauku ina ra ama ake. Kone mori ke wara pa'i Bos Raju e, au walipu di hade kandake ba ita. Pala mada ke Bos Raju e, ti ne'e romoku ngaha piti ma ra mpanga re, piti ma haram re. Tahop ra mori ber lao lalo kai ndake Bos e. Wara lao da wara na ngaha re, nggahi si Ruma made re made ni. Ando loa kabune ba mada. Ake romo pa di ru'u ke Bos e. Ain sare'e kandake wali. Mada ke Bos e, podan tir ca'u ngaha pitim haram re. Ari e, nuntu si nahu rau ke. Ade mpanga kaiku ke terpaksa ari e, karena keadaan mena mpanga ke nahu ke ni, wei si ma na'e nconggo, nconggon piti arisan, koperasi, bank doho re, edek da wa'u tanggi ma nahu re. De cumpu kaina mpanga nahu ni ari, gara-gara wei re. Pala ando loa kabune ni, wei wa'u tanggung jawab nahu kai rahi ni. Au rawi weiku, wa'ura cinta wa nahu. Pala nahu ke kantau ra sadar eda angi lao nggomi ke ni, ti tahon pala rawi ake ari e. Banyak maaf ari e. Ore pu ma taho sa'e ngupa ke ngaha, ain ngupa ke ma iha.